Iọkwe aolep im bar aolep ruwainene tok ñan juon lelkan program in an adwōj Kajin im Ṃanit. Ṃoktata jān ad jino im wōnṃaanḷọk wōt, jekōṇaan bōjrak im leḷọk kaṃṃoolol ñan Jemedwōj ilañ kōn mour kein adwōj kajjojo. Im tōl im oṇaake eo, eḷaptata iọkwe eo an ejjab jeṃḷọk. Kile aolep irooj ro aer aelōñ kein. Kile aolep aḷap ro, ri lale ṃōn jar ko, ri tōl kōj ilo mour in jetōb. Kile aolep ri tōl ro ad ilo kien, ri kōṃṃan pepe ro. Im aolep aḷap im aolep ro rej roñjake program in, kile aolep. Im koṃ eṃṃool kōn an jab bōjrak ami letok naan in kakapilōklōk ko bwe jen kajjioñ kōṃanṃanḷọk, kajiṃweḷọk, bwe jen maroñ bōklōñtak ilo mejatoto bwe kōj jen katak jān doon. Im aolep iien ej peḷḷọk kōjām in im peḷḷọk kein kōnono kein ñan ami kūrtok ak lotok opiij in adwōj kōn meḷeḷe ko repād ippād bwe jej aikuj bōktok im kọkoṇi bwe ren jab naaj mọọnḷọk. Jej wōnṃaanḷọk wōt ilo jerbal kein ad me eṃōj kapit kōj kake. Ñan leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap ñan ri jerbal rein an CLLC ak Kajin im Ṃanit kōn jerbal kein aer eḷap aer eṃṃan. Im ilo tōre in ikōṇaan kaṃṃoolol ri jerbal ilo an PU bwe kiiō jej maroñ lo kōj ilo ad kōṃṃane radio program in kōn kein jerbal ko me eḷap aer wājepdik ilo ad lale. Kōnke enaaj kōṃanṃanḷọk wāween ad leto letak meḷeḷe ikijjien kajin im ṃanit in ad. Im juon kaṃṃoolol ñan er. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetokḷọk ak ṃoktata ikōṇaan naaj kōjeraaṃṃan aolepen kōj wōj ri Ṃajeḷ ilo wiik in ṃaanḷọk im ej Lutōk Kobban Alele eo ad kōn ṃanit eo ad. Inaaj jakeḷọk ñan director ak chairman an katakin ilo ruo kajin, ej Nick Wilson. Wōnṃaanḷọk. Koṃṃool kōn aṃ kile eō, Chair Seba, ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in kile im kaṃṃoolol im kautiej. Im juon naan in kaṃṃoolol ej jenoḷọk ñan Minister Joe Bejang kōn an rie im rejetake opiij in bwe en lōñ kein kanne kein reṃṃan ñan adeañ dāpij aolep kain meḷeḷe im rej waḷọk ilo ad bwebwenato kōn naan kein raorōk ilo kajin in, kajin aelōñ kein. Bōlen eṃōj jān ña ilo tōre in, ak in kiiō inaaj jakeḷọk ñan ri-mejaḷ eo an jọteen in, Rūkaki Jora Jora. Koṃṃool, Chairman Nick, kōn aṃ bar letok iien in im ña inaaj pād wōt ilowaan kile kab kautiej ko raar waḷọkḷọk ippaṃ kab ippān chair in adeañ ilo opiij in. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn jọteen in rainin. Ekwe, eñin ej radio program an opiij in an Kajin im Ṃanit, eñin ebar diwōjwōj ilo mejatoto ilo Radio V7AB ñan ro otemjej im rej roñjake ilo jọteen in. Im āinwōt ri-mejaḷ ami ilo jọteen in, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk laajrak in radio program in im enaaj bōk jikin. Im āinwōt aolep iien ilo laajrak juon, enaaj itok jet naan ñan kajjiṃwe, ewōr emān naan raar pojak tok ilo radio program in jọteen in. Im laajrak ruo, ekar bar itok ḷalem naan in ekkatak ñan jeḷā. Im laajrak jilu, enaaj itok jabōnkōnnaan eo. Laajrak emān, kajjitōk ko jān armej ro ak ri-roñjake ro im rej roñjake jān iien ñan iien. Im laajrak ḷalem, enaaj itok naan ko eitan juon wōt meḷeḷeer. Im laajrak eo kein im enaaj āliktata ilo radio program in ej jowi eo. Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt ilo laajrak juon, ña eo ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok laajrak juon, ej naan in kajjiṃwe ko me jej lo ke ejañin jejjet adwōj iaelōñ kein kōjerbali. Im naan ṇe kein kajuon, jouj im kajiṃwe jān aṃ ba rokjake ñan roñjake. Naan eo ebōd ṇe rokjake, im ejjab rokjake, ak roñjake. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jipeeḷe naan ṇe ejiṃwe, ej jipeeḷ āinwōt in: R, O, Ñ, J, A, K, E. Roñjake. Im jouj im kajiṃwe ñe kwaar kabōde aṃ ba naan in. Im ñan kaalikkarḷọk ilo juon waanjoñak, ej ba, Tari, kanooj roñjake bwe en jab bar bōd aṃ uwaak. Im roñjake, ejjab rokjake. Naan ṇe kein karuo, naan in kajiṃwe ruo, ej naan ṇe ekkā bar roñ an armej kōjerbale rej ba, ṃaṇakjen. Ṃaṇakjen. Im jouj im kajiṃwe jān aṃ ba ṃaṇakjen ñan ṃōṇakjen. Jān ṃaṇakjen ñan ṃōṇakjen. Im jipeeḷ an ṃōṇakjen ej jipeeḷ āinwōt in: Ṃ, Ō, Ṇ, A, K, J, E, N. Ṃōṇakjen. Im ilo juon eoon jemaroñ kōjerbale ej ba, Jiṃṃa ej kōmat an leet kōn ṃōṇakjen in leet eṇ. Wanlaḷwōj wōt ñan naan in kajiṃwe nōṃba 3. Naan ṇe jej bar roñ ke ebōd kōjerbale im rej ba, roer. Roer. Im jouj im kajiṃwe jān roer ñan doer. Jān roer ñan doer. Im jipeeḷ in eo ejiṃwe, jipeeḷ eo an naan in doer, ej jipeeḷ āinwōt in: D, O, E, R. Doer. Im ñan waanjoñak, ekkā an waḷọk ilo kōjjeḷā kaṇe rej ba, ñan irooj ro im ro doer. Ekwe, naan eo ejiṃwe ṇe doer. Naan in kajiṃwe eo āliktata im enaaj itok ilo laajrak juon, ej naan ṇe amejān kur. Amejān kur. Im jouj im kajiṃwe jān aṃ ba amejān kur ñan ankamejur. Jān amejān kur ñan ankamejur. Im jipeḷ an ankamejur ej jipeḷ āinwōt in. A-N-K-A-M-E-J-U-R. Ankamejur. Naan eo ejiṃwe ṇe. Im ilo juon eoon jemaroñ ba, eban kar jorrāān ḷadik eo, ak ri jorrāān ro rekar ankamejuri boñ. Im naan eo ejiṃwe ṇe ankamejur. Jouj im kajiṃwe aṃ kōjerbal naan ṇe jān amejān kur ñan ankamejur. Ekwe, erkaṇe ej naan ko ilo laajrak juon, naan in kajiṃwe. Im ejjab bwe kōm ilo opiij e kōmin ba ke kōm jeḷāḷọk jān koṃ. Ak ñan wōt adwōj jipañ doon im pukot mejaḷan bwe en jiṃwe kab jejjet wāween ad kōjerbal naan kein bwe ren jab jakoḷọk. Ekwe, koṃṃool kōn aṃ kar roñjake. Kiiō jepād tok ilo laajrak ruo ilo radio program ṇe. Im iban bar bōk juon iien aetok, ak inaaj jakeḷọk ñan Commissioner Lucky Lucky eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt kōn naan kein kajuon. Koṃṃool ri-eo mejaḷ Jora Jora. Ṃokta jān aō letok naan in katak e ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin, ñan leḷọk aō naan in kile im kaṃṃoolol Anij ṃokta. Im kile aolep ro dien kautieje, irooj ro ilo Rālik im Ratak. Rikaki ro, ro jeban kien ko. Kab koṃwōj aolep, koṃwōj ej roñjake program in ej letok naan in aelōñ kein ad im raorōk, im jej aikuj in kōjerbale im leḷọk ñan raṇe diktakin aelōñ kein. Naan eo kein kajuon ṇe ej ba ḷōkadimdim. Ḷōkadimdim. Ṃokta inaaj jipeḷe, ej ba Ḷ-Ō-K-A-D-I-M-D-I-M. Ḷōkadimdim. Bar juon jipeḷ. Ḷ-Ō-K-A-D-I-M-D-I-M. Ḷōkadimdim. Meḷeḷe in ej kapene bwe en pen an rōḷọk. Ak inwijete im bar meḷeḷe ko jet, eierḷọk wōt meḷeḷe kein iṃaan. Ijeḷā ebooḷ meḷeḷe ko koṃ naaj bar liwaj im raṇe remeḷeḷe kōn naan in ḷōkadimdim, renaaj bar lewaj ñan ajri raṇe kab raṇe rej itok limoier ilo roñjake kab katak naan kein raorōk. Im kilen kōjerbale naan ṇe ej ba, epen an tūṃ inoon kubaak ṇe bwe raar lukkuun ḷōkadimdimi. Bar juon alen waanjoñak ñan kilen kōjerbale ej ba, epen an tūṃ inoon kubaak ṇe bwe raar lukkuun ḷōkadimdimi. Ekwe, jipeḷan naan ṇe kab naan eo ṇe kab kilen im wāween kōjerbale. Koṃṃool ri-eo mejaḷ. Inaaj leḷọk iien ñan Rolson bwe en letok naan ṇe kein karuo. Koṃṃool, Commissioner Lucky Lucky. Naan eo kein karuo ilo jọteen in ej naan ṇe kōjāl. Naan in kōjāl. Inaaj jipeḷe K-Ō-J-Ā-L. Kōjāl. Bar juon jipeḷe K-Ō-J-Ā-L. Kiiō itok ñan meḷeḷein naan in, ej ba kōpeḷḷọke ak ālke. Im bar meḷeḷe ko jet, eierḷọk wōt meḷeḷe kein ruo. Inaaj bar āliji meḷeḷein naan in kōjāl, ej ba kōpeḷḷọke ak ālke. Im bar meḷeḷe ko jet, eierḷọk wōt naan kein ruo. Kiiō itok ñan juon kilen kōjerbale ak juon waanjoñak. Ej ba āinwōt in, Terry, kwōn kōjāl mejān pāāk ṇe im ātewaj ni kaṇe ṇa ilowaan. Inaaj bar āliji waanjoñak in, ej ba Terry, kwōn kōjāl mejān pāāk ṇe im ātewaj ni kaṇe ṇa ilowaan. Kiiō eñin ej meḷeḷein im waanjoñak in naan in im tōmak ke koṃ ro rej roñjake koṃ meḷeḷe ilo jọteen in. Kiiō iban bar bōk juon iien aetok, inaaj jakeḷọk ñan Commissioner Wilson Note. Koṃṃool wōt, rikaki Rolson. Naan eo koṇaō ilo jọteen in ṇe ej ba, ikōn ale. Ikōn ale. Jipeḷ eo an ej I-K-Ō-N-A-L-E. I-K-Ō-N-A-L-E. Ikōn ale. Meḷeḷe eo an naan in ikōn ale ej addiṃakoko, eddodo, im jet iien jemaroñ in bar ba, ikiruṃwij. Meḷeḷe eo an, naaj bar āliji, an naan in ikōn ale, ñe jej addiṃakoko, ak eddodo, barāinwōt ikiruṃwij. Im kilen kōjerbale, inaaj letok ilo juon eoon ej ba, eḷap an ḷadik ṇe rọọl jān ikōn ale kiiō jibboñ, kōn an ḷap an emmej in boñ. Eḷap an ḷadik ṇe rọọl jān ikōn ale kiiō jibboñ, kōn an ḷap an emmej in boñ. Im ikōṇaan bar kobaik waj bwe jen jab pok bwe ruo ṇe naan ilo kajin aelōñ kein, juon ṇe ej ba ikōn aḷe. Ak naan in jej katak kake jọteen in ej ikōn ale. Im ikōn aḷe ṇe, ej ek ṇe ej ko jān lowaan aḷe ṇe, ekkā ad ba ikōn ālikin ṃwio. Im ruo in naan enañin erro juon im ikōṇaan bwe jen jab pok kaki kōn naan in ikōn ale, kab ikōn aḷe. Ekwe, meḷeḷe jidik ko kein, inaaj bar kōrọọl waj im inaaj jakeḷọk ijin ñan wūjeje Ate, Ate Lañ, bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ṇe ba. Koṃṃool Commissioner Wilson Note kōn aṃ letok iien in bwe in bōk kuṇaō ilo naan ṇe jej katak kake jọteen in rainin, naan ṇe kein keemān. Im naan ṇe jej katak kake kein keemān ej ba el karuk. El karuk. Im meḷeḷe eo an naan in, ṃōñā in jota ak kōjota. Inaaj rọọltok ñan naan eo ṃokta ñan ad katak jipeḷe. Im kilen jipeḷe el karuk, E, L, K, A, R, U, K, el karuk. Inaaj bar jipeḷe juon alen, E, L, K, A, R, U, K, el karuk. Im āinwōt aō kar ba meḷeḷe eo an ej ṃōñā in jota ak kōjota. Unin aer kar door tōre ṇe, ewōr etan baru ṇe ṇa etan karuk. Ej tōre ko baru ṇe ettōbalbal ak tōrto tōrtak ioon bok. Ekkā an ri jeṃaan kōṃṃane iien kōjota ko aer ilo tōre jab ṇe. Im unin aer ba el karuk, kōn tōre ṇe me iien an karuk kaṇe, baru kaṇe ettōbalbal ioon bok. Im kilen kōjerbale, inaaj letok ilo juon eoon bwe jen katak kake, ej ba tare, kwōn kab itok kōjro el karuk, im bwebwenato jọteen in, ñe ejjeḷọk aṃ utaṃwe. Inaaj bar āliji, ej ba tare, kwōn kab itok kōjro el karuk, im bwebwenato bajjek jọteen in, ñe ejjeḷọk aṃ utaṃwe. Ekwe eñin meḷeḷe eo, im kilen kōjerbale naan ṇe, el karuk. Inaaj kiiō kōjepḷaak im leḷọk iien in ñan rikaki Terry White. Koṃṃool, wūjeje Tikōn Ate, ñan aṃ letok ñan eō iien in. Naan eo kein kaḷalem, naan eo āliktata iar kōpooje ilo jọteen in, ṇa etan jiebḷọk. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im kwaḷọk meḷeḷein im kilen kōjerbale ilo juon eoon, ekwe ij jipeḷ ṃokta naan jiebḷọk. J, I, E, B, Ḷ, Ọ, K. Bar āliji. J, I, E, B, Ḷ, Ọ, K. Im meḷeḷein naan in jiebḷọk ej kōnnaan kōn an lutōkḷọk ak obrakḷọk kōn dān im jeraaṃṃan im men ko āierḷọk wōt juon. Meḷeḷein naan in ej āinwōt ñe ej obrakḷọk, lutōkḷọk im nōñḷọk men kein jej jeraaṃṃan kaki. Kiiō wanlaḷtak ñan kilen kōjerbale ilo juon eoon ej ba, ej jiebḷọk aelōñ kein kōn men in jeraaṃṃan. Bar juon alen. Ej jiebḷọk aelōñ kein kōn men in jeraaṃṃan. Eñin ej naan eo āliktata iar kōṇaan kwaḷọk bwe kōjwōj en ippān doon im katak. Kiiō inaaj leḷọk iien in ñan ri-eo mejaḷ rikaki Jora Jora bwe en wōnṃaanḷọk kōn laajrak eo kein kajilu. Koṃṃool, rikaki Terry White, kōn aṃ bar kōjepḷaaktok iien in, ekwe, liṃa im ḷōṃa ilo jọteen in eṃōj ad dedeḷọk, em ededeḷọk laajrak juon kab laajrak ruo, ak kiiō kōjeañ wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program ṇe im jepād ilo laajrak jilu. Ej jabōn kōnnaan eo. Im āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk, aolep radio program opiij in ej pojak tok kōn juon jabōn kōnnaan ñan adwōj jiṃor katak kake im bōk meḷeḷe kake. Im jabōn kōnnaan eo an jọteen in ej jabōn kōnnaan eo rej ba, mije laḷōṃ. Mije laḷōṃ. Ak jet jemaroñ bar kōjerbale ilo ad ba, mijmije laḷōṃ. Mijmije laḷōṃ. Im inaaj kōtḷọk iien in im ijjino ippān wūjeje Ate ñe emaroñ wōnṃaanḷọk wōt im jāne enaaj jaketo jaketak ikōtaereañ bwe ereañ en lukkuun kōmeḷeḷeik tok kōjwōj ri roñjake ta lukkuun meḷeḷein jabōn kōnnaan jab in. Wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan, koṃṃool ri-eo mejaḷ Jora Jora kōn aṃ bar juon alen letok iien in bwe in ruprup jọkur ilo kōmeḷeḷeik jabōn kōnnaan ṇe jej ekkatak kake jọteen in rainin. Im naan ṇe inaaj bar ālije ej ba, mije laḷōṃ. Ak rej ba, mijmije laḷōṃ. Im meḷeḷein jabōn kōnnaan e, ak naan in ej ba pojak ñan men ko kwōjab kōtmāne ke renaaj waḷọk. Ak jemaroñ ba ṃaanjāppopo, jab ṃad jān ta eo kwōj pojak ñane ilo an itok iṃaan. Jet iien jej ba pepjel ṃae, ekkōl, jen tiljek im ekkōl kōnke jejaje ta eo enaaj itok. Im ej ba mijmij wōt laḷōṃ. Ilo juon roro kadu ekkā an Jerak Ṇae kōṇaan ba, kwōjab kiki iien eṃṃaan bwe kwōnaaj lo ḷōkañkañ, ekij eok, eṃan eok, kwōjorrāān. Kwaikuj in mijmij wōt laḷōṃ im jab errepata im ṃad bajjek. Ak kwaikuj in ekkōl bwe kwōjaje ta eo ej itok. Ekwe, meḷeḷe eo in, kōṇaan kaṃṃoolol aolep, inaaj jaketok ñan commissioner ro kab chair e, bwe ren bōktok bar meḷeḷe ko ñan kōmeḷeḷeik naan in mije laḷōṃ ak mijmije laḷōṃ. Inaaj leḷọk kiiō ñan Commissioner Wilson bwe en wōnṃaanḷọk. Koṃṃool Wūjeje Ate, āinwōt eṃṃan meḷeḷe ko aṃ kiiō, ak inaaj kōṃṃane wōt jidik dikdik wōt aō kakkobaba, eḷap aō errā ilo aolepen meḷeḷe ko aṃ ilo ad jab ṃadpata ñan jet men ko me jejjab meḷeḷe renaaj waḷọk ñāāt. Im jej aikuj in kōpopo ilo boojād im mijmij karuo wōt ilo kajjojo iien eḷaññe ej wōrtok men eo, eḷaptata ilo iien ko jejjab meḷeḷe kaki. Ekwe kakkobaba ko aō kein im ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn meḷeḷe kein reṃṃan. Inaaj ṃōk bar jaketok ṃōk ñan Commissioner Lucky ñe ewōr jabdewōt kakkobaba jāne. Koṃṃool Commissioner Note. Ekadu meḷeḷe ij itōn kakkobaba waj kake. Mije laḷōṃ ak jab laḷōṃ wōt ak jemaroñ bar kōjerbal ñan laḷier, wāween ko jet. Im mije laḷōṃ, meḷeḷein laḷōṃ ej jeḷā ak laḷe. Koṃ kōṇaan roñ wōt aer kōjerbal naan eo kwōj aikuj in laḷe. Im pojak kōn ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane kab kwōj eddo kake im aṃ jerbal. Im ilo aer ba mije laḷōṃ, ekwe kwōj aikuj in laḷe ilo ta eṇ kwōj aikuj in ṃadṃōde im eddo kake bwe aṃ jerbal. Bwe eḷaññe kwōjab laḷe ak mije laḷōṃ, ekwe enaaj waḷọk juon jerata ḷapḷap kab jorrāān kōn eddo eṇ aṃ. Im ekanooj in eṃṃan an rūtto ro kar letok meḷeḷe kein im kakkobaiki, lale ṃōk, mije, ej juon men eo jej mej kake. Jemaroñ in mej eḷaññe jejjab laḷe. Im eḷaññe jej jerwaane ad laḷid ak jeḷā eo ad ñan ta eṇ me jej aikuj in kōṃṃane, loloodjake, bōk eddoin, ekwe enaaj wōr jorrāān. Lale ṃōk ñan waanjoñak ilo aṃ ṃwelik ak buñūn kidiej im men kaṇe. Ekwe iien an eṃṃaan mijmije laḷier bwe en ejjeḷọk jorrāān. En jab jepe wa eṇ, en jab pedo wa eṇ, bwe ta, wūnin ke aelik aelaḷ. Ak ilo bar juon aeoon rūtto ro ej ba, o ḷōṃa, pako aelik aelaḷ, pako wōt laḷ, im kwōj aikuj in mijmije laḷōṃ, kwōj aikuj in jeḷā ta ṇe kwōj aikuj in kōṃṃane ilo an naaj idiñtok. Ak jeḷā mejān iruj iṃaan idiñ. Kōnke kwōlaḷe, ak eṃōj aṃ jeḷā ke kwōj aikuj in mijmije laḷōṃ ñan ta eṇ kwōj ṃwelik kake ke ṃwelik, ak ṃwear ke ṃwear. Im āinwōt aer ba jerbal ko rekauwōtata, rapañ, rake, ekwe ej jerbal naan in. Koṃeañ mijmije laḷimi, liṃa im ḷōṃa, bwe juon in ad eddo ebuñūt tok kōj. Ekwe kakkobaba eo de in. Koṃṃool Commissioner Note kōn aṃ letok iien in. Ekwe, koṃjel kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe ko reṃṃan im relukkuun jejjet ilo aer diwōjḷọk im ña ij tōmak ri-roñjake ro rej roñjake ilo jọteen in rej lukkuun ṃōṇōṇō kōn aolep meḷeḷe ko koṃjel ar kadiwōjitok ñan kōmwōj ilo amwōj ekkatak kōn jabōn kōnnaan in mije laḷōṃ ak mijmije laḷōṃ. Im emenin aorōk bwe kōjwōj ilo aelōñ kein jen mijmije laḷid kōnke jej jab jeḷā ta iṃaan. Ekwe, eñṇe ej laajrak jilu ilo jọteen in rainin, kiiō kōjeañ wōnlaḷtak wōt ilo laajrak in program ṇe, kōjeañ pād ilo laajrak emān. Ej kajjitōk ko jān armej ro im jekōṇaan leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ro otemjej im rej letok kajjitōk kein aer bwe opiij in en maroñ kōmeḷeḷeiki nabōjwōj ilo radio program in aer. Im ewōr ruo kajjitōk raar itok ñan opiij in, im kajjitōk eo kein kajuon armej eo ekar kajjitōk tok im ba, ta in jab wabanban? Ta in jab wabanban? Ñe imaroñ bar jakewōj ñan koṃimen, ñe koṃimen maroñ bar lenabōjtok kōmeḷeḷe ko ikijjien naan in im inaaj bar ijjino ippān Wūjeje Ate bwe en wōnṃaanḷọk wōt im naaj tipdikitok im ālikin enaaj jaketok ñan jeban rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kameejḷọk ilo jọteen in. Eṃṃan, kwō bar eṃṃool ri-eo mejaḷ Jora Jora. Ak naan ṇe letok im kajjitōk kake ej ba jab wabanban. Jab wabanban. Ilo, ñe jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour in, jen kōnono kōn kanniōk. Ewōr kanniōk in kidu, kanniōk in bao, kanniōk in menninmour kaṇe wōt jet im bar kōj armej. Im eḷaññe jej mej, aolepen kanniōk kein renaaj wabanban ñe enaaj to aer pād. Rej etal im jorrāān. Ak kanniōk eo eban wabanban ej tōre ṇe me ānbwinnin armej ej jerkakpeje. Eḷak jerkakpeje, enaaj waḷọk men ṇe eban wabanban bwe an jetōb. Jetōb eo ilo ad ej wanlōñḷọk ñan ijeṇ ear itok jāne, jān Ri-Kōṃanṃan. Im armej eṇ ear letok kajjitōk ṇe jab wabanban bōlen ear bōk kajjitōk ṇe an jān an kar riiti Baibōḷ ṇe. Im eñeo meḷeḷe eo, aolep kanniōk renaaj wabanban. Ak kanniōk eo eban wabanban ej tōre ṇe me ānbwinnin armej ej mej im wabanban im jerkakpeje, ej jepḷaak ñan ijo ear itok jāne, jān eo Ri-Kōṃanṃan. Im unin aer ba jab wabanban ej jekjek ṇe ilo ad ḷōmṇak kake ilo naan kaṇe jej katak kake ilo Baibōḷ. Im jān ad roñjake jān an rūkaki raṇe rej kōmeḷeḷeik kōj kōn mour in jetōb. Im ej kōnke ewōr kanniōk, ewōr armej in lañ, ak ewōr armej in laḷ, ewōr ṃweien lañ, ewōr ṃweien laḷ. Im eḷak oktak kiiō ilo tōre ṇe eṃōj an ānbwinnin armej jerkakpeje, eban wabanban. Koṃṃool, ñe imaroñ jaketok ñan ro jet. Koṃṃool, ri-eo mejaḷ Jora. Ña ij wōj ekar ke eṃṃan meḷeḷe ko aṃ Wūjeje Ate. Eḷap aer ṃwilaḷ. Itan ba tok ke kōnke eḷak kar tok kajjitōk in ke, āinwōt aṃ ba, ej ba jab wabōnbōn. Kōnke jipeeḷ ṇe ilo Baibōḷ ej b-ō-n. Im unin ad kijoñ kajjioñ kajiṃwe jipeeḷ in naan kein, en pidodo ad ba naan kein bwe eḷak jipeeḷ ṇe ilo Baibōḷ ej ba jab wabōnbōn. Ak lukkuun naan eo ṇe wabanban. Im āinwōt an Wūjeje kōmeḷeḷe, kōjwōj aolep jeḷā ta in wabanban bwe jej roñ jān kōjjeḷā jān iien ñan iien. Ilo mej kaṇe aolep iien rej kōjerbal naan in wabanban. Eo, inaaj kōrọọltok ñan commissioner ro ñe ewōr aerro kakkobaba. Ñe eṃṃan, ñan kōkaduiki, wabanban ej jorrāān in kanniōk eḷaññe eto an pād. Jet iien jej ba enañin ke wabanban ānbwin ṇe an rimej ṇe, rej ba ejjañin. Ak wabanban ej, kwōḷak ba wabanban, ej jorrāān in kanniōk. Raan kein ebwe an to an kijoñ wabanban ānbwin kaṇe bwe jej kōjerbal etan baijin ṇe im ri-pālle raar bōktok bwe jen kōjerbal, etan men ṇe, embalm. Uno baijin ṇe. Im ānbwinnid ilo ad jako emaroñ pād iuṃwin jejjo raan ko reaetok. Im eto an, eban wabanban ānbwinnid. Ak eban jorrāān. Ak wabanban ej jorrāān in an to an pād juon kanniōk. Eḷaptata ñe jej kōnnaan kōn ānbwin ko an armej ro nukwid ñe rej jako, eo enañin ke wabanban, enañin ke jino wabanban, enañin ke jino jorrāān im lōñ nemān, rej ba ej eṃṃan wōt. Bwe wabanban ej jorrāān in an to an juon kanniōk pād im wāween ko jet. Koṃṃool. Ekwe, koṃjel kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe ko eḷap aer bar aorōk, im ña ij roñjake ilo jọteen in im meḷeḷe ke kajjitōk in, uwaak eo an kajjitōk in jab wabanban, ñe ej eṃṃan wōt ānbwin eṇ. Ejjañin wōr nemān im ejjañin jorrāān. Ekwe, ñan kwe eo kwaar kajjitōktok kōn kajjitōk in, uwaak eo aṃ ṇe ilo jọteen in. Ak kiiō kōjeañ wanlaḷtak wōt ñan kajjitōk nōṃba 2. Im kajjitōk eo an armej eo ear letok ej ba, ta in Nitijeḷā? Ta in Nitijeḷā? Im inaaj jakewōj ñan kwe Commissioner Note ñe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im ijjino ijeṇe, im naaj jakewōj ñan raṇe jet ñan meḷeḷe ko jet. Kwō bar eṃṃool ri-eo mejaḷ Jora Jora. Im ikōṇaan ṃokta kautiej kajjitōk in ear itok jān ri-roñjake ro ad. Im bwe enaaj bar itok wōt meḷeḷe ko jet jān Wūjeje kab commissioner eo juon, inaaj kajjioñ ilo tukadu in, bwe kwōnaaj ilo kajjioñ kōmeḷeḷeiki naan in, ta in Nitijeḷā? Im ej naan in bwe bōlen armej in ej kōnono kōn jikin kōṃṃan pepe ṇe ad eutiejtata, etan kajjitōk ta in Nitijeḷā. Im naan in ej itok jān naan rej ba nit. Ilo kar tōre ko etto ñe ej iien keid bao in mejatoto ko, kain an kōtkōt im nakdid im aerār im men kein, kiiō rej kūbwij juon nit ñan aer maroñ in keid bao ie. Eṃōj ijo irooj ro raar lo etan jikin kōṃṃan pepe in ad jāne jān Nit in. Ilo aer keid bao, ak eḷak oktak tok ñan bar jet meḷeḷe, ej jikin keid jeḷā. Eṃōj, ewōr juon bwebwenato in ilo tukadu in, āinwōt ad roñ jān ri bwebwenato ro ke ilo aelōñ in Kuwajleen, ewōr juon beach ijeṇ ilo raan kein rej ba Eṃṃan Beach. Ak lukkuun etan wāto eṇ Naṃo. Eṃōj ilo tōre ko etto, ekijoñ itok aolepen eṃṃaan in Kapinmeto, ḷeatōktōk men rein, jān Kapinmeto im jān Eañinmeto ṇe. Ijo rej jibadektok in ñan aer wōj kōṃṃan pepe ippān irooj ro aer. Im kakōḷḷe eo an ej ba, etipdikdik kōmij in nidikdik in arin Kuwajleen, Nitijeḷā kewan jeḷā. Im unin an kar Iroojḷapḷap Lojelañ likūt bwe eñin ar likūt etan jikin kōṃṃan pepe ṇe ad. Ar etṇake tok jān jikin kweilọk in an ri jeḷā ro wōj im aḷap ro wōj jān Kapinmeto niñaḷọk ñan Eañinmeto eṇ ak ilo āt eo juon rej ba, aet aelōñ in Kōtal Kupañ kaṇ. Jān kain eṇ an Roñḷap im Pikinni im Aelōñinae im jeḷā Roñdik im. Eṃōj, inaaj ṃōk bar letok ṃōk ñan commissioner ḷọk bwe ej juon ḷaddik in Eañ kaṇ, enaaj ḷapḷọk an meḷeḷe kōn naan in Nitijeḷā ak juon kajjitōk ekanooj aorōk jān ri roñjake ro ad. Koṃṃool. Eṃṃan, eḷap an eṃṃan aṃ letok meḷeḷe kaṇe. Im aet ṃool ke etipdikdik kōmij in nidikdik in arin Kuwajleen, Nitijeḷā kewan jeḷā. Im aolep ri jeḷā ro raṇe ijo rej jijet im bōbōj an doon kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ko rej aikuj in kōṃṃani ñan ta eo irooj eo ekōṇaan ñan kajjojo aelōñ kaṇe aer ak mọjān ko aer. Im reban jilōktok armej eṃṃaan waan. Ak rej jilōktok aolep ḷōṃaraṇ rejeḷā ilo aolep men otemjej. Ke rej ba irooj im jeḷā, ekwe ḷōṃaro raṇe. Rej lewōj jeḷā ṇe ñan irooj ṇe ilo aolep men ko bwinnin armej in aelōñ kein. Im ej ṃool ñan Nitijeḷā rainin bwe aolep ri jeḷā ro wōj me eṃōj an aolep kajjojo aelōñ kāālōt er bwe ren pād ilo jikin pepe ṇe an aelōñ kein. Im ijo aolep meḷeḷe ko reṃool im jej jeḷā kaki im jenaaj bōk leer, ej jān jeḷā rein, jān jeḷā kein aolep ri jeḷā rein me aolep kajjojo aelōñ raar kāālōt er bwe ren wōj ñan jikin pepe ṇe im kwaḷọk aolepen jeḷā ko me rej kwaḷọki jān kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Lale ṃōk ilo kōṃṃan kien im ta kaṇ wōj, etal ñan laḷ kaṇ im bōktok jeraaṃṃan ko im rej waḷọk jān kōḷmānḷọkjeṇ ko jān jeḷā ko aer im bōktok ñan laḷ Nitijeḷā im kadiwōjtok ñan kōj wōj aolep armej in aelōñ kein bwe jen jeḷā. Ekwe, eñin Nitijeḷā, kewan jeḷā ak Nitijeḷā. Meḷeḷe kein an rūtto ro jibwid im jiṃṃaad im eñin unin an commission in kajjioñ dāpij aolepen meḷeḷe kein bwe ilju im jekḷaj ṇe an aelōñ kein ren bar meḷeḷe kōn ta kein me commission in ej kajjioñ likūti naaj ilo jeje. Āinwōt an kar bukwi bukwi taujin iiō ko remootḷọk. Jej lo rainin bukwi bukwi taujin iiō ko remootḷọk leen jeje ko ilo tōre ko ñan waan joñak im kakadu ej naan kaṇ ilo Baibōḷ ṇe. Bwe ej lale jete iiō ko me Paul im Abraham im ḷōṃaro raar je naan kein im likūt ilo jeje. Eñṇe rainin jej lo eltan peier im eltan jeḷā ko aer. Im aolepen wāween kein, er kein commission in ej kajjioñ lolorjaki ñan kōj wōj ilo armej in aelōñ kein. Eḷaptata koṃ wōj ro me rej kōḷmānḷọkjeṇ ke aorōk ṃantin Ṃajeḷ im kajin Ṃajeḷ. Ekwe ta eo bwe koṃ wōj en jab letok ijo koṇaami, kōj wōj jen dijo im ukōje ṃanit kab kajin in ad ilo aelōñ kein. Ekwe kar baj kakobaba ko iar kōṇaan letok kein. Ekwe, koṃro kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe ko eḷap aer aorōk, im ña ij tōmak armej eo ear letok kajjitōk in ej lukkuun bōki aolep meḷeḷe kein koṃro ar lenabōjtak ilo jọteen in. Ekwe, eñṇe ej jeṃḷọkin laajrak emān, ak kiiō kōjeañ wanlaḷtak wōt ilo laajrak ṇe adeañ ilo jọteen in, laajrak ḷalem, ej naan ko eitan juon wōt meḷeḷeier. Im inaaj jakeḷọk ñan Joor Ṃaannik bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Koṃṃool kōn aṃ kile, rūkaki Jora, āinwōt ami jeḷā ilo laajrak in, jej keidiḷọk jejjo wōt naan repaake doon ilo meḷeḷeier. Lelekanin naan in ṃokta, ewōr ruo naan ie. Ṃaanje kab utōṃaan. Ṃaanje kab utōṃaan. Im kiiō ñe imaroñ jakeḷọk ñan Chair Seba, ñe emaroñ jouj im letok ḷōmṇak ko an kijjien naan kein, ñe ejab, juon iaami eṃōṇōṇō in kwaḷọk Ewi kōtaan ṃaanje im utṃaan, ñe ewōr. Koṃṃool tata, Director Nick. Ilo aō meḷeḷe kōn naan in ṃaanje ke, āinwōt ruo in naan, ṃaan je. Im ña ij kajjioñ lale bwe juon wōt jikin ikar lo ak naan kein ruo, ṃaanje im utṃaan. Utṃaan āinwōt ibar rej kōnnaan kōn kōrā ke, barāinwōt ṃaan. Aolep eṃṃaan im kōrā. Ekar katok wōt kōn kōrā, im ekar kōjerbal naan in utṃaan. Ak ṃool eo juon wōt kain meḷeḷeier. Im ilo ṃaanje, naan kaṇe ruo rej ṃaan im je, āinwōt lọjien. Okay. Kwōlukkuun eṃṃool. Ebar wōr ke jabdewōt ikijjien naan kein ruo, me emaroñ kaalikkar ewi oktak er, ñe ewōr oktak? Ak juon wōt meḷeḷeier. Ñe, eṃṃan koṃṃool Director Nick. Eṃṃan meḷeḷe ko an jera, jeba ña ij errā ie bwe ṃaanje, āinwōt ṃaanje, eñin koṃro ej kōmeḷeḷeiki, jinoin tata an wōr nejin ñe ej baj keotak juon kōrā. Ej ajri eṇ iṃaan tata nejin. Ibaab ejjeḷọk oktak jān naan ṇe juon, utṃaan. Ilo utṃaan ej bar kōnono kōn, ej baj ṃaanje, rūtto tata eṇ ej. Im ña ke ejjeḷọk oktak ilo naan kā, ña ij errā ilo meḷeḷe ko ekar kwaḷọki. Koṃṃool. Kwōlukkuun eṃṃool Deacon Ate. Ebar wōr ke jabdewōt ilo naan kein ruo, ṃaanje im utṃaan? Āinwōt eṃṃan, eṃṃan an jera kab wūjeje kōmeḷeḷeiki, ak ñan lukkuun kwaḷọk, kaalikkarḷọk, ṃaanje ej rūtto tata in nejin juon kōrā. Ej ṇa etan ṃaanje ak utṃaan. Im unin aer ba ṃaanje, kōnke enaaj ḷotak iṃaan tata jān aolep ajri ro wōj. Ak ñe utṃaan ṇe, ñe kwōnaaj lale ut e, ñe baj ilo juon ra, ut e ej bōl jinoin tata im ej pād iṃaan tata. Unin aer ba utṃaan e. Ejjeḷọk oktak jān ṃaanje. Im emaroñ bar ledik, ḷadik nejin juon armej. Im jet kein naan jej kaṃṃoolol bwe reitan jakoḷọk im dikḷọk aer kōjerbali, ak jej kaṃṃoolol bwe jebar ippān doon im lelōñtak, kab bar ri-roñjake ro ad. Renaaj bar kōjerbali ñan e. Koṃṃool, Commissioner. Āinwōt emaat ilo naan kein ruo, ṃaanje im utṃaan. Koṃeañ eṃṃool kōn meḷeḷe kein reṃṃan ñan ro rej katak wōt, āinwōt ña. Laajrak nōṃba 2, ewōr jilu naan ie, ṃōtañ, kōjaij im reọ. Ṃōtañ, kōjaij im reọ. Ñe ejiṃwe aō ba naan kein jilu. Ewōr ke juon eo ej ṃōṇōṇō in jino uwaak kōn naan kein jilu? Ṃōtañ, kōjaij im reọ. Eṃṃan koṃṃool Director Nick, ilo aṃ bar jaaketok bwe kōmjeañ, bwe kōn aṃ jañin lo kōmeḷeḷein naan kaṇe. Letok bwe jen kōmeḷeḷeik ekkar ñan ta kaṇe raar letok jān e bwe jen katak kake. Ṃōtañ, kōjaij kab reọ. Naan kaṇe jilu rej jerbal ñan kōrā wōt. Ejjab eṃṃaan. Naan eo ñan eṃṃaan ej wūlio. Ak naan kaṇe jilu raar tok jān e ikijjien an juon kōrā eṃṃan poutukin, eṃṃan kōjāllin, eṃṃan aolepmān, eñṇe rej ba eṃōtañ, ekōjaij, ereọ. Juon wōt bwebwenato iar roñjake jeṃaan kōn leen kar kab an jabdewōt ri-ilem lo an kanooj in eṃṃan pād ilo ko, utḷọk im mej jān an ri-ilem lukkuun lo eṃṃan eo an. Ekwe, ṃōtañ, kōjaij, reọ, ibaab juon wōt meḷeḷe im rej jerbal ñan kōrā ilo aer aiboojoj. Koṃṃool. Kwōlukkuun eṃṃool. Juon wōt meḷeḷe naan kein jilu. Ewōr ke jabdewōt emaroñ lo jabdewōt kōtaan ikōtaan naan kein jilu? Commissioner Lucky? Ilo ṃool, lukkuun kajin eo an aelōñ kein, jen ba reo ri-original ke ta. Ejiṃwe aṃ ba. Reo. Reo. Naan eo erūtto tata iaan. Im lukkuun naan eo me kwōj lelik leḷṃaan kake iṃaan iien kōnono, kwōj kōnono kōn juon armej. Kautiej. Naan in kautiej eo ṇe. Im opposite eo an naan ṇe ilo ñan eṃṃan ej wūlio. Ñe naan kaṇe ruo ekwe, bōlen rej kab ḷotak tok raan kein ñan ad kōjerbali. Iba bwe ren naaj kar meḷeḷe kōn. Kwōlukkuun eṃṃool im ebar wōr jet naan in raan kein im jejeḷā kaki im ilo aō jeḷā, ekkar ñan men eo ij roñ, naan kein rej jab lukkuun ekkar ñan ilo abwilej. Im ij roñ jān kwe ke reo ej lukkuun naan eo jinoin tata jān kajin aelōñ kein. Ak naan kaṇe ruo rej, ṃōttan wōt, ak naan in raan kein. Kwōj ba, ejjeḷọk jorrāān eo, āinwōt slang im men kaṇe, naan in kakajkaj. Kōnke naan ṇe kōjeañ ke āinwōt ña ij ba, kwōj size. Kwōj ta? Size. Āinwōt kajin pālle ṇe, size. Āinwōt, kwōj jet ñan ña. Ak eñṇe. Etaṃ, āinwōt men ṇe naan ṇe ṃōttan ke. Emaroñ jab itok kōn, ta wōt kōn, kōn aiboojoj in mejān. Emaroñ kain eo me ekar bōk. Unin aer kijoñ ba, ejjab naan in lọmọọr. Ṃōttan. Kwōlukkuun eṃṃool, Chair. Ebar wōr ke jabdewōt kōtaan ilo naan kein jilu? Eṃṃan aō katak im koṃeañ eṃṃool kōn naan in kakapilōklōk kein reṃṃan. Ilo lelkan eo āliktata, ewōr ruo wōt naan, ekkejel im ekkejaak. Ekkejel im ekkejaak. Ewōr ke kōtaan naan kein ruo ke juon wōt meḷeḷeer ippemi? Imaroñ ke kajjitōk ippān kwe, Commissioner Wilson? Koṃṃool, Director Nick. Eñin ruo in naan, ekkejel kab ekkeijak, ej ruo iaan naan ko jeḷak lale raan kein āinwōt ej iten dikḷọk ad kōjerbali bōtab ej wōr wōt, kwōj roñ wōt ilo kōnono ko ad ilo aelōñ kein. Eṃōj, ekkejel kab ekkeijak ilo aō meḷeḷe, enañin āinḷọk wōt juon, ejjeḷọk oktak bōtab ewōr jidikdik oktak ilo wāween ad kōjerbali ilo eoon im men kein. Ak ejjeḷọk oktak ilo ekkejel kab ekkeijak, ej juon wōt meḷeḷeierro. Iba meḷeḷe ko kein rej pād ippa, ñe elōñ ke jān kwe, wūjejati. Koṃṃool, Commissioner Wilson, ta eo ej ba kake āinwōt lukkuun jejjet. Eṃṃan, koṃṃool. Eṃṃan, koṃro eṃṃool, im ekar wōr juon aō kajjitōk, jet iien ij keidiḷọk ruo naan im kappok juon rej ba pattern ilo kajin eo juon ak ṃōṇōkjeṇ. Okay? Iba wōt ke ilo kōpooje im pojak, jipede im jepdak, ñe ejiṃwe aō ba, bar ta, pineje im penjak. Okay? Bōlen jak ej juon suffix, ak, ak ej juon suffix ilo jeṃḷọkin naan eo. Meḷeḷein eṃōj an waḷọk kadede. Ewi ami ḷōmṇak? Kōnke kwōḷak pinej juon men epenjak. Im kwōḷak kakkejel juon men ekkeijak. Okay? Im etan naan eo juon, kwōḷak jipede, ejepdak, bwe eṃōj aṃ jipede. Āinwōt naan ke rej kwaḷọk. Rej tūroro ippān doon. Rej ekkejel ippān doon. Yeah. Eñin. Ej verb, in English, adjective. Eñin, adjective, ejiṃwe. Im jet iien rej ba past participle ilo kajin pālle ñe kwōj juon rūkaki im kwōj iten katakin naan kein ruo. Āt eo ilo kajin grammar, past participle. Okay? Ak kwōmaroñ kōjerbal wōt ilo juon sentence naan, ñe ña baj pineje. Kwōn pineje rọñ ṇe bwe en penjak. Kwōj kōjerbale. Elukkuun alikkar. Ak epenjak bwe raar pineje. Adjective or past participle. Juon wōt meḷeḷeier. Kiiō ilo ad iten jino ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn ekkejel im ekkeijak, ewi wāween aer oktak? Ekwe, koṃeañ kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe kein reṃṃan. Ñe eṃōj jān kōj ilo laajrak in, kiiō inaaj. Imaroñ ke, ikōṇaan kaṃṃoolol kōn laajrak in ke bōlen jenaaj ḷōmṇak wōt kōn naan kein me juon wōt meḷeḷeier. Ak ilo ad kōnnaan kake eñin ewaḷọk. Ta ṇe ej waḷọk ilo ālikin naan ṇe kiiō ewaḷọk āinwōt ad ba pineje bwe en penjak. Im jet iien ke jej jab lukkuun ḷōmṇak kōn naan kein ke. Ak jej jeḷā ke jej kijoñ ba āin naan kein wōt juon. Ak lukkuun ṃool, naan eo ej support e ak ej ekkejel tok ippān naan eo juon. Bwe en waḷọk juon meḷeḷe. Okay, ak koṃṃool bwe eṃṃan. Ña, kwōlukkuun eṃṃool, im meḷeḷe kein repād ilo juon bok in grammar in kajin aelōñ kein ippa. Kain meḷeḷe ko rej ekkatak ilo kajin pālle. Āinwōt past participle, adjective, rej pād ilo kajin aelōñ kein, ij roñ jet armej rej ba ejjeḷọk grammar ilo kajin aelōñ kein. Ak ṃool ke ewōr, im ewōr bok in grammar barāinwōt. Ak koṃeañ bar eṃṃool, im kiiō inaaj jakeḷọk ñan rūkaki Rawson, kijen laajrak nōṃba 6 kōn Joey. Imaroñ ke kōṃṃan kakkobaba ikijjien naan ṇe kwōj ba, ewōr rej ba ejjeḷọk grammar ilo kajin Ṃajeḷ. Ak iba bwe wōt aolep language ak kajin ilo laḷ in ewōr aer grammar. Ejiṃwe aṃ ba, ejiṃwe. Koṃṃool, Commissioner. Koṃṃool, Jormanik. Eṃōj ad kiiō bōktok ak limtok jeṃḷọkin program in āinwōt ilo laajrak jiljino ej kōn jowi. Im jowi eo jọteen in jej itok bwe jen katak kake ilo jọteen in ej jowi ṇe, Ri-Pako. Jowi in Ri-Pako. Im jidik meḷeḷe jān je, im meḷeḷe in ikijjien Ri-Pako, ej ba, jowi in Ri-Pako ekar jebar im waḷọk ilo Naṃ, juon āne ilo aelōñ in Pikinni. Ilo bwebwenato, jowi eo in, im eḷaññe ej wōr typhoon ko reḷḷap, ak ṇo ko reḷḷap, ekwe, er wōt remaroñ jade ilik ñan kọọle typhoon eo bwe en dikḷọk im jako. Unin aer bar Ri-Pako, ej armej ro remaroñ kiil lọñiin pako ko, ikkure ippān pako, ak tutu ippāer. Rej ba armej in lọjet kōn joñan peran im kajoor ko aer. Ekwe jidik in meḷeḷe jān opiij in, ak ñe ebar wōr meḷeḷe ñan kwe eo kwōj roñjake ilo jọteen in, ekwe jouj im ajdik itok ñan opiij in im letok ko rej pād ippaṃ. Āinwōt ad jipañ doon im wōdde jeppel kōn kajin im ṃanit in ad bwe pepe eo in bwe opiij in en ejaake juon bok ikijjien jowi. Im ñan ajri ro nejid, ak ri-jikuuḷ ro ilo public school ko im private school ko bwe ren katak kōn jowi. Āinwōt rainin ej ṃōttan ṃanit kein ad im emennin aorōk bwe jen katak. Im eñin ej ijo itōpare ilo jọteen in, iban bōk juon iien aetok, ak inaaj kajepḷaakḷọk ñan ri-eo mejeḷaan jọteen in, rūkaki Jora Jora. Koṃṃool, rūkaki Ralston, kōn aṃ bar kajepḷaaktok iien in im koṃṃool kōn meḷeḷe ko eḷap aer aorōk iuṃwin laajrak jiljino ej jowi eo, im ñan ro otemjej im raar roñjake, lewōj juon naan in kaṃṃoolol, im eñin ej kōttōpar eo bwe kōjwōj jiṃor jen jipañ doon kōn kajin ekoba ṃanit in ad ilo rainin. Im joḷọk bōd bwe ekadu iien kein ad ippān doon, ak elōñ wūn ko me opiij in ekar kab bar kōṇaan ekkatak ippādwōj jiṃor kōn meḷeḷe ko remennin aorōk ñan kōjwōj aolep ilo aelōñ kein. Ak eñṇe ej jeṃḷọkin radio program eo, āinwōt aō ba, bar lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan koṃ otemjej koṃ ar kejjeḷtok, ekoba V7AB radio station in kōn aer maroñ tilmaake nabōjwōj aolepen meḷeḷe ko raar diwōjwōj ilo mejatoto. Im ṃae Jādede in laḷ eḷaññe enaaj ankilaan Anij im eṃṃan mour im jabdewōt, radio program in enaaj bar ippemi ilo 8 awa jota. Im kakeememej doon bwe kajin im ṃanit rej in men Anij, in men kọkkọnkọn.